Namo Muldi Nafri, gala Sutan Palito. Namo Yusni Rahman, gala Malin Manangah. Pertamo dari awal tadi lah awak caliak proses penyadapan aia no. Pertamo diambiak lah pisau, apo tadi, Malin? Pisau. Ha, setelah itu kito ambiak panggua. Nan katigo kito ambiak turangkiak namonyo. Kok caro siko turangkiak namonyo. Tu ado panengkam, semacam alat penampung. Alat penampung. Ya. Nah, setelah beberapa itu tu akan menjalani perjalanan yang cukup, apa tu, artinya cukup alami lah kira-kira. Dalam jangko 1 bulan, ampek kali mukul atau manggua, kemudian lah mayang tu lah masak, baru diputuih. Diputuih salamo 3 ari, ditampuang jo plastik, lapeh 3 ari tu, ditampuang jo turangkiak atau jo penampungan lah, istilahnyo jo turangkiak. Lah ditampuang, harus dijapuik patang, sore atau pagi, duo kali sahari. Yo mangkok di gisia, digoso untuk penarik aia no ko. Yo, istilah pori-pori yang ado di anau tadi kan pakai pori-pori untuk pengeluaran aia tu. Jadi hal-hal yang terjatuh terjadi penyumbatan, mangkok digoso ko nyo akan tercabut kalua dek nanti, tertuncik kalua dek. Sehingga titik-titik mayang tu dak ado hambatan doh. Ha, betul. Yo, supayo aia no ko tajago ndak, keaslinyo, ndak masam yo, tetap segar. Kalau terlalu siang dijapuik, raso tu nyo babeda. Lah kanai cahayo matoari. Masam. Nah, jadi inyo kalau aia niro ko dijapuik agak pagi, contoh jam satangah 7 pagi, jam 7, samalaki matoari alun sempat manembak turangkiak alek penampung ko lero, nyo aia tu akan bening. Jadi, maakibatkan aia ko barubah raso, dek karano inyo lah kanai cahayo matoari, mangkok barubah jadi abu-abu inyo. Berarti akan lamo, lamo, lamo akan kental, akan kental, dan akan jadi masam, bapelolah di hari lah, alah hari tinggi tu. Ya, kalau diambiak sore, memang raso tu memang lah babeda. Cuma, kalau ndak lo diambiak sore, pagi memang barubah juo aia tu. Jadi, ndak sore ko harus diambiak. Iyo. Harus bajapuik. Harus bajapuik sore. Pagi, iyo, sore. Walaupun itu hari hujan, walaupun hari paneh, harus diambiak ari ko sore. Jadi, duo kali dalam sahari, itu harus diambiak aia no ko. Supayo keaslinyo tajago, ha. Ha. Ko lah persis aia apabilo lah sakitar jam 8 atau jam satangah 9. Aianyo ndak bening lero. Jadi apabilo lah longkah dari jam 8 sampai jam 9, apo tu sampai jam 10, akan terjadi keruh, lebih keruh dan lebih keruh lagi. Iya. Banyak juo urang mangatokan ko ado untuak ubat, kok caro siko, kok panek-panek, pegal, linu, ha, nak kuek awak baliak, ha, ado urang iko nyo campur jo tulu ayam ataupun tulu itiak. Iko ndak paralu diabuih aia ko niro ko pagi ko dalu ro. Cukuik diambiak dari batano, disariang aia ko, ha, dikocok tulu ayam seperti awak mambuek kopi talua biaso, lalu langsung didirih jo aia niro ko langsung. Lalu diaru. Talua yang ado, yang sudah awak kacau tadi, yang sudah awak kocok tadi, akan masak sendiri dengan aia niro ko, tanpa bantuan-bantuan dimasak atau aia angek kiro-kiro. Ya, kalau dek kami di siko tu bisa mengobati, umpamo, batuak. Batuak tu, suatu kok ado awak panyakik panas, paneh dalam. Paneh dalam contoh demam, ha, paneh, ha, tu banyak urang mancari aia niro ko ka ubek. Kemudian awak pai ka hutan atau ka rimbo untuk awak, supayo ado tanago ka mandaki. Ya. Diminum itu, ha, kemudian, ha, baru awak Baru pai bangkit. ka hutan atau ka rimbo lah. Bisa lah mamanjek pohon anau ko. Itulah lah awak cubo nah. Baru sekolah kelas 3 SD lah bisa mambawa tampungan niro tu. Yo, kalau sebagian ado hobinyo untuk maambiak niro ko, sebagian indak lah. Jadi mangkonyo pangambiakan aia niro ko ndak Sado urang bisa tu lah. Sado urang bisa. Yang pertama sekali keyakinan. Ado keyakinan awak tuk maambiak aia niro ko. Ha, di situlah mangko bisa aia no ko ka apo? Sabisanyo adonyo tu. Sabisanyo ado. Kalau memang ndak ado keyakinan, umpamo awak nak iyo lo, awak ado tanah umpamo. Nak iyo lo dibuati dari seperti semula, pertamo dipanjek, dibarasihan, atau dikelusak namonyo. Ha, dipotong seperti yang dilakukan dek urang ahli. Tapi dak ado pengalaman awak di sinan doh, memang dak lo namonyo kalua aia seperti nan awak carito ko, ha. Berarti mutuh lo awak, mungkin iko nyo lah di ado pelatihan inyo iko, Alin dak ado pelatihan, Alin? Iya. Untuk caro penyadapan aia no ko. Kami bakumpul ka Tabek, nah, di ado pelatihan tu. Masuak jo nan tuo-tuo dulu, eh. Iyo, nah. Nah, jadi lah, nyo kemudian pengalaman-pengalaman itu, mangko kami bisa lo kami untuk apo? Untuk pengolahan anu ko. Salain daripado niro, di siko mungkin banyak mesti ado sumber daya alam di siko nan bisa nyo nikmati dek masyarakat di siko. Terutamo itu manyadok aia niro, nan kaduo ado caro mambuek gulo tabu. Nah, sudah itu, apo sumber daya alam awak yang menghasilkan dulu? Kalau di siko dulu, kok caro batani kan tu lepas. Di tanam bawang, tanam lado, tanam cabe seperti yang ado nampak di siko, ha. Tu mandapek gulo ko, terutamo kalau ingin awak menikmati gulo ano ko yo, gulo ano, iyo, awak seperti nak minum ko yang akan jadi gulo nanti, itu bisa didapek di Kayu Jangguik ko. Ko pembuek gulo ano di Kayu Jangguik ko idak lah, istilah lain lah banyak urang ko nyo. Dak ka didapek ka baloro, dak ado baloro, mesti ado nan lain gulo ano ko. Ha, betul jo sebalik aia ko, ha. Walaupun itu penyadapan itu sulik, tapi nan iko nyo lah turun menurun ka awak, tapi ado yang di siko, istilah tanam-tanaman ado nan seperti anu ko, ha. Nan ado di lokasi si A atau si B tu akan inyo sendiri akan maolah. Jadi, kalau seandainya awak ingin awak aia ano ko, atau gulo ano ko bisa datang awak kamari. Untuk kalua, ado. Iyo, manjual. Iyo, ado. Itu tamu bisa didapek di Alahan Panjang. Tu melalui, tu bisa di Muaro Paneh. Tu bisa melalui, boleh disabuik itu toke gulo di siko, kalau di Kayu Jangguik iko, atau toke gulo sorang siko ibu di kami. Ibu Lapau namonyo di kami, namonyo Ema, tu bisa awak melalui, walau ingin awak gulo ano bisa melalui mubui walau awak. Ya, kami berharap kepada mungkin ado pengunjung kami so nanti, ciri-ciri khas, ciri khas iko Jangguik iko akanlah tampil nampak. Apo itu aia ano, dan apo itu gulo tabu atau gulo saka, itu akan nampak nanti. Ya, kami berharap nanti kok ado, seandainyo lai, alhamdulillah, lai ado pengunjung-pengunjung datang itu walaupun dari luar lah kiro-kiro, ingin menikmati hasil daripado hasil khas daerah kami ko. Aia niro ko, ha, kan bisa kami menyediakan di siko. Dan kami berharap mudah-mudahan dengan adonyo dek kami siko secara sumber untuk penghidupan di Nagari Talang Bungo atau khusus Kayu Jangguik iko, dengan adonyo hal seperti iko, mungkin bisa untuk membantu perekonomian di secara masyarakat di siko, ha. Itu harapan kami, ya. Ya, kalau harapan kami, adonyo wisata Pincuran Putiah, mudah-mudahan usaho kami ko bisa lancar, bisa adolah untuk kemasan untuk kami, ndak kemasan model lamo juo lah. Ya. Satu, nan kaduo, bagi kami yang di siko, namanya di kini kan kendala kan iko istilah kan, ano yang ado di siko kan boleh ditanyo asli taman ano di siko, ha. Seandainyo lai ado dari pemerintah atau dari dinas-dinas pertanian, ano yang lebih berkualitas, lebih besar, lebih gak gadang tu lah kiro-kiro tu, ha. Lai gak banyak aia kalua daripado ano-ano asli di siko. Tu kami barok lo ka pemerintah setempat ataupun bapak cara daripada dinas pertanian lah, bibit-bibit unggul, ha, bisalah kami tanam di sekitar iko. Sabab iko adolah ciri khas alam nan ndak bisa ilang sampai salamo-lamo bana tu. Ya. Mabuih kalau dak banyak tu lai dak lamo. Mancaliak kayu lai, lai gadang api tu sabanta lo nyo. Kok kaciak api tu iyo agak lamo lo mabuih. Kalau iko ko bara turangkiak ko, Bu? Iko lah sapo lah ampek kali manjapuik, sapo baru duo tekong susu itu baru ah. Ah, iko lah apo kali manjapuik lah ampek kali ko. Saketek-saketek baru, angga-angga duo tekong susu itu mah. Ah, kok idak amuah gak saminggu dapek gak satungkuih, satungkuih itu kan 12 yang model beriko, ha. Ah, bubik cetak ni beriko. Ko baru baduk ko sini siko. Bajalintin se dak amuah kareh gulue doh. Harus barasiah aie. Dak barasiahnyo, dak dicampua ka kawan ni. Berarti aia yang model yang dipilih untuk buek gulo, Bu? Iyo, aia yang janiah. Iyo, nan janiah, nan rancak gulue mandariang. Tapi kalau lah yang putiah-putiah labiah lo daripado yang tadi tu, inyo bajalinting-jalinting gulue. Tapi kok iko ditokok-tokok be tu jo tangan inyo mandariang. Nah, itu nan rancak gulue. Lamo tahane. Gadang bana api dak lo amuah, Bang. Anguih, eh. Ah, dak, lah ciek-ciek antak eh kateh tu. Ruok-ruok tu lah dak banyak lai. Ha, baru bisa diadok ka galuak. Ko galuak namonyo. Kok kini kan turun apo sen, ha. Banyak turunnyo baru. Ha, lah ciek-ciek turunnyo bako baru bisa diadok ka cuat. Iyo, apabilo kuali gadang, aia ni dos ketek, tantu anguih kuali. Iyo, anguih dek ko kan lah hapus ya. Nah, tapi apabilo kuali lah anguih, akan terjadi gulo tantu itam gulo lai. Tapi kok mangumpua saketek-saketek harus mantaruok dalu, baru diadok ka dibangkik. Kok dak baitu nyo dak amuah doh, dilatak gak 2 ari, gak 3 ari, baru digulo, dak amuah doh. Harus mantaruok ka ateh dalu, baru dibangkik. Kok diaduk se taruih, dak lo amuah doh, dak kareh doh. Ha, baniang lo sabanta lu. Lah tu untuk bapus tu. Ya, kalau balik ya, kalau ya, kalau balik ya, kalau Praktek se. Oke, dikupas. Oke, yang apa itu? Ada yang baru. Baru-baru, tipis-tipis. Dapek, ya?